Где проходит граница между Ингушетией и Чечнёй? Подробности соглашения двух соседних регионов на сходе граждан озвучивают члены Координационного совета при главе Ингушетии. Объясняют собравшимся и о необходимости проявлять терпение и сдержанность друг к другу. Укх нагахьа санна укх городаца гӀулакх долаш, укх городаца, укх мехкаца дог лазаш хьабаьхка хӀама бий е кегий нах? Тахан митинге лаьттараш ба укхаза, митинге баха боацараш ба укхаза, балха тӀа бараш ба. Тахан вай яхар, е агӀарга яхар, е вайга яхар дац, Дала хьакхелла хӀама. Укхаза выступить даь юрист ва со, болх баьб ма яхий. Тахан юридически способаш, методаш я, тахан любой дола хӀама къоастаде, меттадоаладе, цӀенде. Тахан баха, баха митинг, баха кхыча, баха еттийта, ваш дубинка ӀотӀахьакхийта, ваш ца дезар аьлта, аьлта, из хӀама де безам бац вай, де дезац вайна, цхьа саг вац укхаза из дезаш. Е кхалвар вац, е маӀа вар вац. Тахан аз яхар фуд, аз шуга дехар фуд. Тахан укхаза баьхка хьаьший болга ховш, ераш баьхка бац, шоай интерес йолаш, е хӀама долаш, е Дала хьакхелла хӀаман баьхка нах бац. Ераш шоаш тахан аьттув ба, паччахьа дӀатӀадахьа, кхычун дӀатӀадахьа, нах ер йоах. У каждого человека есть своё мнение. ХӀара саго из высказать де бокъо я. Тхо дий хьона вайна юкъе машин хургбарий хьо, кегий нах лоаца безаш, из вай генофонд юсаг ярий хьо. Тахан дий хьона даха-даха вай латаийта, вай кегий нах, бабушкин, халонех фу де дезаш ба? Мишта даха дезаш да вай? Укх дунен тӀа яхаш дий хьона. Тхо дӀа ма даха хӀанз метте, тхо бехке ма дой оаш дий хьона. Тхо дий хьона вайна юкъе машин бе аьнна, нах ма дий. Вай доаде да яхаш, вай да, деррига хӀама дале. Ай, доаде да, хӀанз цун доаде. Ай, фу де дезаш да вай, сабар де деза, гонза хила деза, царех гонза хила деза вай. Тахан вай рождаемость высокий йолаш да. Тахан дий хьона вай паргӀато дий хьона хьакхайшам да. Вай многотысячный арми дийша-дийша цӀаенам да. Кхоана дий хьона вайца дувца хала хургдолаш да. Тахан вай дулх де гӀерте хац. Сенах хов вайна из? Ай, кӀезига дӀагаьна довла вай, кӀезига дий хьона вай къам хьачӀоагӀдалийта вай, вай мохк хьачӀоагӀбалийта вай. КӀезига долча хӀамах сатоха вай. Аз дакъа вахаш шуга яхар. ЧӀоагӀдала доккха дий хьона, вай кегийча наха дий хьона дӀанаькъадбаха доккха. Вай кегийча наха дешийта доккха. Вай спортсменаш дий хьона заниматься дайта доккха. Организаторы встречи предлагают присутствующим высказать свои мнения и озвучить ряд предложений, которые помогут сохранить мир и стабильность в регионе. Пользуясь случаем, житель Малгобека Ломали Арсамаков призвал молодёжь к благоразумию, не идти на поводу у провокаторов и решать спорные вопросы мирным путём. Хандан дар хӀама дай, суда цама худдац яхе, суда гӀолла масвар кӀорсавен, чакхдаккха деза, суда гӀолла. Арбитраж мишта дале, суд маслахьат, суд ма йий вай. Нагахь хургдеце, вай цига Ӏадет луш латте, ший вар ван вале, хьа хургдоацаш да хӀама, вай дегӀаца пайда ма чиб, со укхаза бан Ӏавижа вале, Дала тахан валар хилац укх метте, хӀаьта укх метте валар хилац ца дена. Аз шо мусал, шо мусал дог луш со веций. Мес со укхаза армо, шо мусал дог луш со веций. Со цига ваьха вале, веций. Эхь кагат юса хьаян меттиг де. Хьажал, вай, вай, хьажи. Нагахь хургдолаш дале, масса кӀорсар хьадитет. Хургдоацаш дале, каьхаташца, судашца, массанахьа хьакъ долаш, дукха юристаш ба вай. Хьакъ ма оса, дӀаур етта, хьаур етта, дӀавоса ваьнна, дӀачакхдаьккха вай гӀулакх. На высший уровне чакхдаккха деза гӀулакх. На оаха агӀарга цох хий хатӀаьнна, малагӀа бокъо я хьайоахка. Шорттига да оалаш дола хӀама хьатӀавена. Дош дала деза цунна, ишта геттара агрессивни саг вий, дош дала деза цунна. Хьавена, цӀогӀа хьекхаш мо укх метте хьаэтта, цо фу оал хьажа деза вай де. Цох тӀехьа хьекхаш деза. Аз ишта хӀама хила деза. Дала сабар лолда вайна, кхетам лолда вайна, иман лолда вайна. Вай леладер Дала чакхдоаккхалда вай дийшача хӀаман тӀа. Дала барт цхьа болба вайна. В очередной раз представители местной власти и члены Координационного совета при главе Ингушетии призывают собравшихся проявлять взаимоуважение и понимание друг к другу. Чо харца къамаьлаш дувц вай. Хьакхаш долаш латт вай вайна. ЧӀоагӀа хьакхаш долаш латт. Вай даьша ишта къамаьлаш даь дац шоайла. Дича, спрос хиннай. Спрос хиннай, чӀоагӀа хиннай. ХӀанз а хургья шоана спрос, хӀанз пока ишта латташ да ер, Даьла возалора, спрос хургья шуга. Массанега хургья, сога хургья, шуга хургья, массанега хургья. Эн дош дий, деш, фу да дехьа? Ма дувца, Даьла шоай, вай кегий наха ма дувца, боккхийча наха ма дувца, зӀамигача наха ма дувца. Кхалнаха бӀарг ма гой вай, шоаш Ӏояздеш дола хӀама, из ма дий вай. Харцахьа да шоана из. Ма леладе. Паччахьагара даьхкаяь, ахча-бохча долаш даьхкаяь, ден, саго цхьа хӀама отработать де аьнна оттадаь нах дац тхо. Укх нахага, вежарашка, гаргарча нахага, вай мел волча сагага из мнени дӀаоттадолаш, из мнени шоаш дӀакхетаергйолаш даьхкадаьд тхо. Дехар да нахага из кхетадар, из хӀама нийса кхетадар. Нийса ца кхетадича-м, юкъе гӀар хул, тата хул, вай кӀезига нах да, вайна тахан юкъера эхь-эздел дӀадаьлча, даха хала хургдолаш нах да, гаргало луш я моттиг. Цудухьа шуга, цу ховчунга, цу митинге вахачунга из дӀааддолаш, из понятие дӀаювцаргйолаш дола хӀама дехо. Долча агӀа цу гӀулакха дог лазаш да тхо. Дала кхы доккха зулам хила тарлой хьо вайна, кхы мудар хила тарлой хьо вайна аьнна, арадаьннад тхо, дикадар фу дарий аьнна. Нагахь шоай идея йолаш вола саг, дика идея йолаш вола саг хӀама хьаадда ма дий вай, из вӀашагӀкхетаргда ма дий вай, гаьна мичад вай, вӀаший гаьна мишта даха вай. Шоана Даьла раьза хилва хьога ладувгӀара, шоана баркал хилва. ДӀахо дола къамаьл де вӀашагӀкхеташ, дика йола вариант хьалохаш, дӀахо болх дӀахьоргба вай. Организаторы встречи также напомнили присутствующим о возможности задать интересующие их вопросы напрямую главе республики. Хьал тхо хьамургаш да. Цу вопроса ответ корта доагӀаш, вай дегӀана, вайна юкъе дегӀана, халхетараш, ши даьлаш ва, дӀачу хьачу воккхачу воккхаш. Тхо вайна юкъе дегӀана, юкъ еттам да, наха юкъе барт бе аьнна арадаьнна нах ма дахьа тхо. Ну, цхьа 10 саг оаш хьавӀашагӀтохий, кагий нах? Паччахьаца встреча йига, цига прямой вопрос задать деш вар. Диалог с народом состоялся, несмотря на попытки некоторых участников сорвать сход граждан. Один из организаторов митинга в Магасе Ахмед Барахоев снова предпринял попытку помешать встрече общественников с населением, как и накануне в Кантышево. Нежданного гостя слушать и вовсе не стали. Подобные провокации должны пресекаться, а молодёжь и старейшины будут обсуждать подробности земельного соглашения не на сходах граждан, а в формате живого общения с руководством республики. Новости 24.